Бахора. И на своём газ выходит. Окей, да. Şımə pəvotəşe bışi bə Lomonosov universiteti dəvatəşe beşe. Desən, tolışe, mə Moskva. Taksi, şımə ki taksibaron ni? Taksibaron ni? Hey, taksibaron. Hey, Petruçço! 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 Taksi. Taksibaron ni. Lomonosov universitet. Не видно, на iPad снимает. Раз iPad, два iPad, три iPad. С ума сойти вообще, да? Вот, смотри. Толстый, видишь? Парень, вон, толстый, третий, походу. Moskvadə zordı. Много есть? Çi şıdə? Ne, şımə. Что ты говоришь? Посмотри. Что там? Zənbil de çımı pəvotəşe, bışi bə Lomonosov universiteti dəvatəşe beşe. İnstitut bə yəğin qoy. Что там? Sə, sə gərək bənə, çünki şəhərdə sə. В кармане что-то есть? Axmaq. Brat, что, ya? Taksi, taksi! Taksi! Ты что, да? Hərdən ələ vur, hə? Поставь зембиль. Я говорю, поставь зембиль. Zənbil mənə vursa, ya? Поставь зембиль. Kalakutu, kata, kata. Ama yeni. Поставь зембиль. Sən kimin ağlarıram, sən qışmazma mənim. Sən nə tutdu ya? Düşmə ya. Что это за значок? Что, а? Ты что, спортсмен, что ли? Ха, спортсмен. А, я сразу понял. Наверное, занимаешься каратэ, да? Ne, ne, ne. Axmaq. А, я понял, я понял. Ты, наверное, занимаешься боксом. Baba, baba, ne, ne, çəmədan ni, boksyor çiçe? Boksyor, baba, kim, mı niyə nə biləm, deyir. Чем занимаешься? А, я понял, я понял. Наверное, танцуешь. Парень, парень. Moskvadan səviyyə var. Ne, çəmədan azından. Lomonosov, Lomonosov. İnstitut, fakulteti taş və çətalı, sən bir şey institutunu bu. Там где-то оно, там институт должен быть. Каким спортом занимаешься? Bə sportiki ki. Orta məktəbdə hansəsən, şaşki mənə kardə. Şaşki, şaşki. Шашки? Ad bağışla, şukur, ad bağışla, ad bağışla. Yox, ya. Bir də bir çıx. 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 Там есть. Moskvada çıx, bir də polis, bir də milisiya.